በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 9 ለግንቦት በዛቲ ዕለት አዕረፈት ቅድስት እሌኒ እሙ ለንጉሥ ቆስጠንጢኖስ ንጉሥ ጻድቅ። ወይእቲ ቅድስት ኮነት ቀዳሚ ብእሲተ አሐዱ ነጋዲ ውእቱኒ በነገረ ውዴት እንዘ ንጽሕት ይእቲ ገደፋ ውስተ ባሕር ወበሥምረቱ ለእግዚእነ ሎቱ ስብሐት በጽሐት ሀገረ ሮሃ። ወረከባ ቁንስጣ ንጉሠ በራንጥያ ወርእየ ሥነ ራእያ ወላህያ ወአውሰባ ወወለደቶ ለቆስጠንጢኖስ ንጉሥ ቀዳሚሆሙ ለነገሥት መሲሓውያን ወሐፀነቶ ሠናየ ሕፅነተ ወመሀረቶ ጥበበ ወአእምሮ። ወሶበ ነግሠ ወልዳ ርእየት በንዋማ ከመ ዘይቤላ ሑሪ ኀበ ኢየሩሳሌም ወክሥቲ መስቀሎ ለክርስቶስ ወሕንጺ መካናተ ቅዱሳተ። ወአይድዐቶ ዘንተ ለወልዳ ዘከመ ርእየት ውእቱኒ ፈነዋ ኀበ ኢየሩሳሌም ምስለ ሰራዊት ብዙኅ። ወበጺሓ ሐተተት በእንተ መስቀሉ ለእግዚእነ ሎቱ ስብሐት ወረከበቶ ለመስቀል ማሕየዊ ወምስሌሁ ክልኤቱ መስቀላት እለ ዲቤሆሙ ተሰቅሉ ክልኤቱ ፈያት። ወሶበ ፈቀደት ታእምር አይ ውእቱ መስቀሉ ለክርስቶስ ሎቱ ስብሐት እምእሉ አይድዓ ቅዱስ መቃርስ ኤጲስቆጶስ ዘኢየሩሳሌም ከመ መስቀሉ ዘመልዕልተ ርእሱ ዕፅ ዘጽሑፍ ዲቤሁ ዘይብል ዝንቱ ውእቱ ኢየሱስ ናዝራዊ ንጉሠ አይሁድ። ወእምዝ ኀሠሠት ትርአይ ትእምርተ እምኔሁ ወረኪባ ምውተ ወአንበረት ዲቤሁ እሎንተ መስቀላት ወኢተንሥአ ምውት። ወእምዝ አንበረት ዲቤሁ ሣልሳየ መስቀለ ወሶቤሃ ተንሥአ ውእቱ ምውት ወተወሰከ ሃይማኖታ ወበዝኀ ፍሥሓ ዚአሃ። ወእምድኅረዝ አኀዘት ትሕንጽ አብያተ ክርስቲያን በውስተ ቅዱሳት መካናት እለ ጽሑፍ ዝክሮን አመ 17 ለወርኀ መስከረም። ወለአባ መቃርስኒ መጠወቶ ብዙኀ ንዋየ ከመ ይሕንጽ አብያተ ክርስቲያን ወኩሎ መካናተ ቅዱሳት። ወእምዝ ተመይጠት ኀበ ወልዳ ወአይድዐቶ ኩሎ ዘኮነ ወተፈሥሐ ፈድፋደ በእንተ ተረክቦቱ ለዕፀ መስቀል ክቡር። ወይእቲኒ ቅድስት እምድኅረ ፈጸመት ተጋድሎታ ሠናይ ወአሥመረቶ ለእግዚአብሔር ወሠርዐት ጉልታተ ብዙኃተ ለአብያተ ክርስቲያን ወለአድባራት በእንተ ሲሳዮሙ ወአራዞሙ ለካህናት ወለነዳያን ወለምስኪናን አዕረፈት በሰላም ወኮነ ኩሉ መዋዕሊሃ 80 ዓመት። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወኪያነኒ ይምሐረነ በጸሎታ ወበረከታ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ሰላም ለእሌኒ ውስተ ምድረ ሕይወት የልዳ ምክረ መንፈስ ቅዱስ አመ ወሰዳ ለሐይወ በድን በለኪፈ መስቀል ቅድመ ዐውዳ እምአይቴ አንተ ትቤሎ ወእምአይቴ እንግዳ ዘተረከብከ ግዱፈ በበዳ። ወበዛቲ ዕለት ተዝካሮሙ ለበይድር ወስልዋኖስ በረከቶሙ ተሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን።